अरे खाई ला तिरंगा, गोरिया तू फार के, जा झार के। अब की अउबे, अब की अउबे करियवा एतवार के, जा झार के। वाह, वाह, बड़ा निक गाना गाया है। बुढ़ाई गयो, लेकिन कमर तहार लचकत नाहीं बे। बड़ा बढ़िया हवा लागत है। हे, का करे दामाद जी फोन करत हाँ हो, देखी त का हुआ है। हेलो, हाँ दामाद जी, आवत ह लियाइ जाए? अच्छा ठीक है, आवा। हाँ ठीक बा, ठीक बा, तैयारी करे रहबइ। हाँ चला ठीक बाटे, हाँ रखा। बिट्टी क बताई देई। हे बिट्टी, बिट्टी रे, हियाँ आउ तो। आवा जल्दी। का है मम्मी, सोऊ ना देते निके दुपहरिया में। तोहरे कितना नींद लाग रहत है। बहन सुनते यही। सोवा जिन, कहत ही ने। हाँ। जा तैयार उयार होइ जा, आवत हैं दामाद जी, तोहका लियाइ जइहीं घरे। के आवत है? अरे तोहरे आदमी आवत हैं, तोहे लियाइ जइहीं। हम ना जाबे ससुरे, समझो कि नाहीं? काहे ना जाबू ससुरे? का करे ससुरे जाई, हमइ वो 4 बजे रात उठाए के जो ना खटावत रहतिन, पूरा दिन काम करावतिन, बर्तन, चूल्हा, गोरू, बछरू लियाइ जइहीं। मन मन से तू खेते में हमइ कोन गोड़वइहीं, जो ना घास फूस उचरवइहीं, के जाए ससुरे, हम ना जाब। अरे बिटिया, ससुरे जवन है काम धंधा करहिन के पड़त है, देखा हम सब नाई करत ही। नाही, हम ना जाबे ससुरे, हमरे बहुत ज्यादा काम पड़त हो, ओवरलोड दइ देथिन। त कई दिन नैहरे तोहार बीते? जइ दिन हम बाटी है, हियाँ सुखी है, कम से कम हियाँ बैठे बैठे खाए के त पावत है तोरे हाथे। अरे त हम कहत है जवन है ने कुछ काम धाम करे के चाही, जा अपने ससुरे घरे दुआरे काम धाम करू, कायदे से रहू, सास ससुर के सेवा करू, उहे जवन है घर है तोहार। जबरदस्ती करती यहाँ। जबरदस्ती नाहीं करत ही, निकर के है ना आवत अहन है। हम ना जाबो, उनका आवइ दा। उन्हीं बहरू जब देखा तब तैयार रहतिन। ओ खाली ना मनई कहत ना कि जो ना चाम प्यारा होत है, समझो कि नाहीं? चाम ना, काम प्यारा होत है। काम? हाँ, हाँ। वो काम प्यारा होत है, चाम ना। हाँ। हम उनके पीछे पीछे लुपुर लुपुर लगी रहब, लेकिन कौनो कदर नाहीं ना। काम करत रहबू त अच्छी आहू ससुरे में। हाँ, त और का, काम करहिन के चाही। त तू जानत या ना, हम काम नाहीं कर पाई। अरे तो सीख ले। काऊ सीख लेई हुआँ, हमार जब मन नाहीं करता जाए के, उन्हें कैंसिल कर, फोन करा। नाहीं, अब आवत हन, कैंसिल जिन करे, जा जवन है, जा तैयार हो जा, जा। जा, जा, जा। के जाए? नाहीं, जाए के परे ससुरे, की कई दिन ये जवन है बैठ के खाबू। बिटिया ना हमार सुकुवार होइ गई, सही पूछे त कबहूँ खटाए फटाए हइये नाहीं, अब ससुरे में करे के पड़त है त भारी पड़त है। यार, ई सरकार गरीब बा का, रास्ता एकदम बनवाए हन खंझाट यस, उबड़ खाबड़ बा, साइकिल हमार पंचर हो जाए। आहा, बड़ी गर्मी बे। खाइला तिरंगा, खाइला तिरंगा, गोरिया तू फार के, जा झार के, अब की अउबई, अब की अउबई करियवा इतवार के, जा झार के गोरी। चली बढ़िया ससुरारी फर्स्ट क्लास, लेकिन मिठाई उठाई लेहे नाहीं बाटी। मैं हमरे जौन बाटिन सासू, कइहीं बेटवा आया, मिठाई उठाई नाहीं ले आया, उनका दे देब ना बड़की बर्फी, ले ले हैं। अब की बार मुँह उनकर बंद कइ देब फेविक्विक डाल के, अगर ज्यादा बोलिहीं तो। अब विदाई ना कीन तो आज उनकर घर सारा हम फूंक देब, पूरा आग लगाई देब, चाहे जवन हो जाए, हमार मूड बा खराब। अब सोचत रहे पी लेइत ना पी के तब चलित, लेकिन दारू मिलत नाहीं ने, पैसा पैसा बा ने कंगाल भाई, चलते अब विदाई उदाई मांगब। लौटानी पियब, पी के तब चलब घरे माहौल बनाउब। आयो रे माँ। खाई ला तिरंगा, गोरिया तू फारी के, जा झारी के। आवताटे हमरे दामाद बालमू, हमर बिटिया आज जइहैं ससुराल बालमू। का हो, का हाल बा? के हा तू? चिन्हत नाहीं हो? नाहीं चिन्हत नाहीं है, का लेबा? सूरन लेब, सूरन। सूरन हमरे हियाँ नाहीं मिलते भइया, हाँ ही आगे दुकान वहीं चला जा, उहीं मिलत है। कटहर मिले, कटहर? हमरे हियाँ कुछ ना मिलते भइया, कहते हैं दुकानी मिले, दुकानी पे। बड़हर मिले, बड़हर? पागल हो गला है का एकदम से? तोहार कतहु मुँह ना ले ले। कहाँ जाए के बे का बतावा, हम ये बैठ के अपने दामाद के लखत ही, हमार दामाद आवत होई, जा हमसे बकवास जिन करा। अरे वही हाल बा, अन्हरे के आगे रोवई, आपन दीदे खोवई। चिन्हत ना हमका तू? हम ना चिन्हत ही। अरे अब तो का कइला, देखा। अरे दामाद जी तू हया? दामाद जी तू हया? अरे हम ना चिन्हत रहे, और कैसन चड्ढी उड्ढी पहिन के आई है, एक तो ऊपर से करियो ढक्कन लगा लिया, कैसे चिन्हब? बुढ़ाई गयो, तोरे आँखी के रोशनी कम, ठीक बा? हाँ, कम तो होई गयो, बात तो है। चला जउन तोहरा आँख नाहीं बे, हाँ, ओका मुनवाई दे। चश्मा बनवाई दे अपनी दैया। अपनी दैया चश्मा बनवाई दे, ठीक बा। चला दुआरे। हाँ, दुआरे का करे जाब? तब यहीं बैठबा का? दुआरे ना जाब, पहले जानता हूँ। हाँ। आज हमार जौन मूड नाहीं बे, एकदम फ्रेश बा, तो पहले मैं एक गाना सुनाऊ। अच्छा ठीक है, सुनावा। गाना सुनाई? हाँ। खाइला तिरंगा, अरे खाइला तिरंगा, गोरिया तू फार के जा झार के। अब कियौ बे, अब कियौ बे करियवा एतवार के, जा झार के। वाह, वाह, बड़ा निक गाना गाया है। बुढ़ाई गयो, लेकिन कमर तहार लचकत नाहीं बे। तो काऊ करी, नाचे लागी? चला, घरे चला, पहले विदाई करा। हाँ, चला, आवा। फालतू बात जिन करा। आवा दामाद जी, आवा। अरे गोरिया दिहली ने गजोधर के धोखा, अरे गोरिया दिहली गजोधर के धोखा, गजोधर के धोखा, गोरिया दिहली गजोधर के बस धोखा। करा, बस करा। बड़ा खुशी भा है, आई है मेहरारू ला जे डांस कई कई। पहले बात सुना तू। हाँ। अपने बिटिया के बुलावा, विदाई करा, ओका हम लिया जाए। हे देखा, हम अपने बिटिया के कई शर्त पे विदा करबई। कथा पे? लियाइ जात हमारे 4 बजे खटावा थे उठाई के, कोन कुदार गोड़वउबे, घास छलवउबे, हम अपन बिटिया के विदा ना करबई। तो कई के बताए, तोरी बिटिया खटाई थे? हमारे बिटिया बता रही, और के बताए? अरे झूठ पूरा जोड़ के सब में 200 बताए बा। चाहे जवन बताए हो, लेकिन तू खटावत हमरे बिटिया के। अरे। हमार बिटिया वहाँ जाए, एको काम ना करे, तब हम अपन बिटिया विदा करबई। हम कहते हैं, हमारे कोनो काम ही नहीं आए बे, हमारे खेत बाड़ी कुछ ना है, कौन का जाए बे? कोनो काम नहीं, उनका रानी बन के सिर्फ रहे बे, रहे बस। हाँ, हम तब विदा करब, नाही विदा तो ना करबई। अगर अपने बिटिया के विदाई नहीं करा ना, तो तूहिन चले चला। ए तेरी के, दामाद जी पगलाई गए हैं। ए बिटिया, हियाँ आवा तो। आवा जल्दी, दामाद जी आई गए हैं। और बतावा, घरे सब ठीक हैं? हाँ। का है मम्मी? अरे बिटिया, गोड़वा तूरी रखबू का? अंगहान यहू है, पे बगलिया बैठा। देखा हमार बिटिया कितना निक बाटे, देखत हा? बिटिया तोहार निक। निक बस, हम का निक ना यही? देखा, आई गए हैं दामाद जी। की आटे? तुहू ना चिन्हतो हमरी नैया? कनी बहुरू, तुम उठा के फिर चला आए हमारे घरे। हाँ। मना करे रहे हैं तो वही एक साल के बाद ही आए हमारे यहाँ, फिर ऐसे खौरा कुकुर यस चल दे, हाँ? अरे तुम लड़िया सियार यस मुँह ले हो, ठीक बा? लड़िया सियार तोर माई क होए मोटका के, समझा कि नाहीं? तोहार गड़हिया यस मुँह बा। तोहार देखा भट्ठा यस मुँह बा जौन। अरे, हमार तोसे बढ़िया, ठीक बे, ज्यादा ना बोला। हाँ, जाना तो कितना बढ़िया बा। तोहार ये चत्ती चत्ता निकल बा चारों ओर। हाँ, तो पहले तू अपना देखा, तोरत मार फुट्टी फुट्टा निकला बा। अरे, तोहार भैंसा यस मुँह, अब देखा, बतावा तो। तोहार देखा गधा यस मुँह बा। अरे, वही हाल मुँह से मुँह हारे ना, हम तोका बोल, तू हमका बोलबू। लड़ ले जा, और कुछ बाकी बा? इनका काहे बोला, वो पहले बतावा। बात सुन ला, चला घरे, ठीक बा? चलो। हम ना जाब। नहीं बिटिया, इनसे हम ना कहि देहे, हमरी बिटिया से कउनो काम जिन कराया, कहे रानी बनाइ के रखबाई। ठीक है? नाही, ये भले कहा तो मुझे बहुत खटवाई। अरे बिटिया, हमसे कहे अहेन, अगर खटवाई ने, तब तू फिन भाग जाऊ ही। तोहका सिर्फ और सिर्फ ना रानी बन घूम रहा है, तोहका काम नाइ करइबा, ठीक बा? हाँ। काम करे के लिए मनई लगवाए ही। हाँ। अच्छा, पक्का? पक्का ना, कच्चा। मम्मी हो, हाँ? हम सामान ना एही कुल छोड़ के जात ही। हाँ। और ओकरे बाद में चलत इनके साथे, अगर हुवाँ हमसे कउ काम करो त राते रात भगि जाऊ। हाँ, ठीक बा। अरे, सामान इहे ना छोड़ा, सामान लेके चला। और एक काम करे, तू जानता हूँ, अपने यहाँ से व्यवस्था होए ने, एक बुलाई ट्रक, बड़की ट्रक, कुल सामान भरवाई दे, हमरे लिए भेजवाई दे। तोर बाप हमें कितना दे देती? हाँ? अरे, तो ससुरारी देइ जा सामान। हाँ, के कहा ससुरारी? जिंदगी भर ससुरारी रहले देही का? इतना दिन त ही रही है, नाई कहा जौन है खर्चा पानी भेज दे। हाँ। नदीगाड़ू। अरे, जब तू बाटू, तू ना संभरबू। हम तो संभरते ही यही। तो फिर? हाँ, तोहर फर्ज नाई है? तो हमरे घरे नहीं, हम संभारब। जब हाँ, तो तोहरे घर रही तो समरत काऊ, खेखड़ा स मुँह बावत कुद्दा दे ले जाई, ट्रक बुलाई दी का? अरे, अब वो कहवावा जिन, ठीक बा? उदबिलाव अस मुँह ले बाटू। हाँ, तू अब कुकुर हे, हमार बिटिया इतना खूबसूरत बा, तोहका बिलार देखात है। देख लो मम्मी, ही से लड़त है, इनके निबोर के साथ हम ना जाब जाते घर में। नहीं, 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 बिटिया, नहीं, नहीं, नहीं। देखा, हम फालतू बकवास ना कर, फिर चला उठा। हाँ। चला उठा, अपन जौना चार चक्का खड़ी के बहरे। जा बिट्टी। चार चक्का ले आई हैं। दहिजरू का नाती जवन कहत हन, तवन सुन ल, जा अपने घरे, चलो, दुआरे। चार चक्का से चला। आओ। जा। चलो। चलो। जा, जा। चले तब। हाँ, हाँ। जा, जा। ठीक बा? हाँ, जा, काम जिन कराया हमारे बिटिया से। अरे, तू एकदम टेंशन फ्री रहा, ठीक बा? काम ना कराऊ। हाँ, जा। चल तब। हाँ। Bye bye. बाय, तीनों टाइम खाना देहे जाया। चार टाइम देब। हाँ, जा। चलो। हे, कहाँ बाटे चार चक्कवा आपन? अरे, पगलेट यऊ का तू एकदम से? कहाँ खड़ा करे यहाँ? का देखत है रे? चार चक्कवा। ये, ये। ई? तो? ई साइकिल? देख, एमन दू चक्का बा ना? अबे चला दुकानी पे दू चक्का और लटकवा लेबे, ख्यार ख्यार चार चक्का हो जाए। ए, अरे रानी, चला बैठिया तू। हम ना जाब ना तोरे साथे। तू हमेशा ऐसे ही करा, तो झुट्ठा में बहकाऊ बा, चार चक्का, 10 चक्का, अब पहुँचे पास साइकिल देखात खजाना। बात सुन रानी। बात सुन ला, अगर ज्यादा बोलबू रानी ने, अब लेके तोका घर भरवा पानी। आ ज्यादा बोलबा तो वही नदीगाड़ू ही तो है, खून खून के अचार बनाई ना आऊ। तू अचार बनाबू ना, मगर सिरका बनाई देब। हाँ, त हम तोकर मौसम्बी बना दे, जूस बना के सोरक लेब। तो हम तोका कच्चा चबाई ले जाब। हाँ, त हम तोका भुजबो न करब। चला बैठे, बहस न करे। आ बैठे। हम ना बैठे, मेरा डर लागत, तू गिराई देते बार बार। बैठ। नदीगाड़ू के टेम्पू नाहीं कइ पाया हाँ। अगर ज्यादा नाटक करबू ना, तो कल जब सिनेमा में भर्ती कर देब, ठीक बा? बैठ। ये देखा, ज्यादा बोले जिन भाई, हमारे नैहर में बाट्या। अब ना चार गुंडा बुलवा के ही तोका कोवाई देब। अरे, तोरे नैहर वाले तो पहन का रे? हाँ, हाँ, तो आइए इन। ले ले हमका। औकात दिखाई क्या? औकात जिन दिखा, बैठे। बैठ। बैठ जल्दी। इतना झूठ इंसान आए, कबहूँ के गाड़ी नाहीं करतेन। चल। अरे, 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 गिरे ना। आराम से। रुक के संभाला, संभाला, हम गिरे, गिरे। अपने घर होइ आई? नाही, विदेश आई गई हो। लागत त नाहीं बा कि हमरा घर आटइ। नाही, आयो पाकिस्तान। पाकिस्तान का करे आऊ? चल आओ। ए बिट्टी, ए बिट्टी, उठ जा, उठा मुँह वह जगा दी है? मुँह जिन चौड़ा करा, ठीक बा, उठा। अरे कहो, इनका शादी कब करे, हमें बताया नाइ। अरे, एकदम से पगलेट यहू का, ई शौक बस पहने बा। साया ब्लाउज पहन घूमत यह तू? एकदम गंवारे यहू का, देखत ना काऊ पहने ही। काऊ पहने बाटू, ई लुंगी बनियानी। एकदम चूतिया यहू का? ई चूतिया का होते हो? चूतिया मतलब होता है तुम हो बदतमीज। तुम बदतमीज। हाँ। पागल, हाँ। पागल। पागल। हे बिट्टी, हे, जा रे, खिलावा पानी पियावा न का तू। पानी। नलका सुखाई गवा। नलका सुखाई गवा? हाँ। फिर से बोरिंग कराई दे। हाँ, कराई दे। जा लेके आओ नलका, उनका बा पड़ोसे, जा लेके आओ। वो दूसरे दुआरे भेजा। नाही तो अपने गड़वा दे। अपने जुहात ना, दूसरे भेजा तू। हे, लचके ना, पंखी हाँका, गरमात आ। पंखी बान आए कहाँ ओके? अरे, कितो हौंका हम पकड़ पकड़ के, बहुत गरमात आ। अरे, आज पंखी नहीं बे। नदीगाड़ू, तोहे कब से कहा थे जो हाँ ना। रे। हाँ, हाँ, हौंका। हटा। का भरे? जूता हौका ता। तोहे तो काउ चाहे कि तो हौका? अबे मारो ना पट्टे से, मुंह तो फट जाई। तब का कहू नदी हौका? पीटू नाहीं तो। अरे राम रे। अरे देखा, माई जी, मने ठीक बा, पूरा गांव देश सब लखत है, देखत हूँ। हे देख, हम काउ पहिने ही निचवा? जींस त है। हाँ, तब का, हम रात की पहिन पहिन घूमब ना अड़ोसे पड़ोसे में। ला, पिए पानी। ला घटका, ला ला घटका। देखत है इनका। पी ले पानी, लड़के से पानी मंगा जात है। और खाली पानी? नहीं तो कभी छेना मंगाए। छेना लेबू? हाँ। बर्फी लेबू? हो ला ठीक है, मरता बर्फी। गुस्सा लागत बा। बर्फी ला दे, हमन के दे दे बर्फी। बर्फी तो लाइ क धरे है। जा तू ले, तो उनका गीली माटी दे दे, तू खा लेते। लेके आए? अब ना हुआ ही देब, हम ना पिए पानी, आग लगा जाए तोहर सबके। तो बताई, अरे तो मरबो हम लोभ कइ देबू, ठीक, बिस्तरवा उस्तरवा मारी तो करे, हाँ? हाँ, तो खाली पानी देबा त का करब? एकदम सहूरे क मारा भरी हो तू, ठीक बा? हे, एक काम कर, ले पकड़, आवा चल खेते में। हे, उठ, चल खेते में। कहाँ है? चल खेते में। कहाँ चली? खेते में। काउ करी खेते में? खेते में का होत है? हाँ? काउ काउ बताओ, दोपहरिया में खेते में का करे चली, बताओ। खेते में काम करेबू, ठीक बा? काम? हाँ, चल। तू हमें काम करे पर लिया आया, हाँ? नाहीं तोका का मंत्री बनाउब? नहीं, तब हम जाते अपने नैहरे फिर। नाहीं तोका विधायक बना दे, अच्छा, एक, प्रधानमंत्री। बात बताओ, पहले तू इधर आवा। हाँ। तू तो हमारे नैहरे जब गया, कहा कि जो ना है, तोरे बिटिया से कब काम न कराउब, रानी बनाए के रखब ओ हाथे पे, तो इहे रानी बनावता तू हमैं? अगर तोहरे माई क सामने इतना ना बोले होते ना, तो विदाई ना करते, ठीक बा? ई चुरैलिया के लिए आई जे ना। के का? ए, चुरैलिया के। बहुत ज्यादा जिन बोले। आज इनका हम बात सुन, हे, रुक जा। रुक जा, ए, छोड़। हमार बहन काम ना करे, ठीक बा? तो चलाओ। आओ। हर महीने पूरा गांव में धोती, चल, पहिन के घूमे हैं, नदीगाड़ो भर लिया ही आए हैं। आओ। कहाँ लिया जात हा स्वामी, गांव देश के मनई देखी त का कही, मेहरारू कहाँ दोपहर, पकड़, दोपहर घुमावत आए। पकड़, पकड़, पकड़। कहाँ पकड़ावत, पकड़, आए, देखी तो। देखा, ई जौन कोन नाइबे, कोन बढ़िया से फर्स्ट क्लास गोड़ा और जौन ढेला नाइबे, एका फोर फोर न एकदम बराबर कर, एकदम चिक्कन। नदीगाड़ू, तू का करबा? हम बारी देखब। तू बैठ के देखबा? तो? तोरे लाज ना लगता, मेहरारू से ना कोन गोड़वावता है? आजकल सिस्टम है, आजकल मेहरारू काम करते हैं, ठीक है, मनई देखत है। ए, रह जे, तोका बताउब आजै हम। चला। हाँ। गोड़, हम देखत है। देखू मारू जिन हमका। मार दे, टूट जाए। ए, फोर जल्दी, फोर। हम ऐसे घर में। फोर ढेला, कउनो छूटे के नहीं चाहे, फोर। ए स्वामी, मेरे चक्कर आवत है, तू गोड़ दा। चक्कर आवत न तबो काम करा है। और ज्यादा तोरे चक्कर आए ना, अब लेके हॉस्पिटल दवाई कराउब, आराम हो जाए, फिर लाइ क काम कराउब। मेहरारू मरई लाया है यहाँ नदीगाड़ू। ऐसे मनसेधू से अच्छा रहा कि बिना बियाहे के रह जा। अरे तो रह ले बिना बियाहे के। ए डाइन, ए। अरे एकदम डाइन भइ हो। रुक, रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुक, रुक। अरे, रस्सी फस्सी काट दी। पहले बात सुन, पहले बात सुन, सुन बात। त जो ना खेतवे का समतर करता ही कि कहूँ खाल करता ही? हाँ? हमार सांस फूलता है। तोहार सांस फूलता है, मैं सांस तोहार पचकाइ देब, ठीक बा? हमरे जैसे सहूर है वैसे करब, समझे कि नहीं? कर, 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 कर। हाँ। का रे? अब हमरो गोड़ बहुत थक गए। गोड़ गोड़ क समतर करू। ए स्वामी, गुड़ पानी ले आवा। हाँ? गुड़ पानी। गुड़ पानी लेबू? हाँ। चीनी लेबू? नाहीं, गुड़ और पानी। अच्छा, कहाँ के पानी मंगाई, बिसलरी वाला? हाँ, बिसलरी वाला, जौन 50 रुपये लीटर मिलत है। वाह यार, काम ना धाम एक पैसे के बा, वही बड़ा बड़ा ख्वाहिश बा। हाँ? जान ला, तू जेतना अपने मेहरारू क सतावत अहा ना, खटावत अहा, ओतना त कउनो मनसेधू ना अपने मेहरारू क परेसान करतेन। अरे तो भाग के आए रहो, कहूँ नैहरे में जाब, नैहरे में जाब, ठेकान लाग नैहरे में? हाँ? नैहरे? और का? नैहरे में कूद गए हैं। नैहरे में तो ठेकान लगे रहे, नदीगाड़ू। नैहरे वाले ना बहुत खियइहीं, एक महीने में 4 दिन, 10 दिन खियइहीं, ओकर बाद मार खदेड़ देहीं। हाँ जी, नाहीं होता का करे, लकलकाए पहुँच गया। हम तोका का करे ले आए? हाँ। ये हमारे कमाओ के करे? कामे पे ले आया। तो? मेहरारू से हम बियाह का करे के किहे बाटी? काम करी, लुगा लत्ता धोई, कपड़ा धोई, खाना बनाई दे, टाइम टाइम से खेते में काम करी, तो बियाह किहे। पहली बार जानत होइत ना नदीगाड़ो, तो वहीं छोड़ छाड़ कौनो दूसरे के साथे भाग गई होइत। तो भाग, दूसरे ले, घरे होइत ना, रानी बन के रहित। तो अब भाग ले, अब भाग ले, कौन दिक्कत बा अब? अब का भाग, अब तो, हाँ? तीसरा महीना लगा, लड़कियो होवइया बा। लड़कियो होवइया बा? हाँ। जा दी लड़कियो का ना मारी ना, नदीगाड़ के। अरे तोरे कौनो सहूर नाइबे रे, एकदम समझ अच्छा नहीं कहते हैं। और का करब, जनम देब ओका बेचारा, कुहुकल खटाऊ वैसे ले, चल, जाबा। चल, चल, चल। अब तू रच के गोड़ दा। गोड़, गोड़, गोड़। तू रो गोड़ दा रचि के। अच्छा, बैठ, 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 थोड़ा सोहताइ ले। का होते ना, 2 सेकंड आराम कर ले, ओकर बाद ना, फिर। फिर हम ही गोड़ा। 2 सेकंड होई, चल, चल, ले पकड़, पकड़। तू मरई लाया, हमारे मनसेधू हुआ नदीगाड़ू, पता नहीं दूसरे के मनसेधू हुआ। का रे, एकदम से राक्षस है का तैं? अच्छा, एक काम करे, हे, पकड़ा हाँ। दे, चल, चल, घर चल, चल घरे। ये, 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 घरे चलो, घरे चलो, आवा, आवा, चल। स्वामी, आवा।